RDC lo Bukedea ŋesi da agiawai torono eŋaranon loko Bukedea Town Council kanuka da aitoltol ainapeta nuka apugan. One Mr. Okiror Kokas, who is the driver of our grader in Bukedea District, was opening roads in Bukedea Town Council. He did encroach on the railway reserve, and the grader was also crossing the rail line. And this violates the guidelines that guide the area where the rail line passes. The workers of Uganda Railways did inform the railway police, which is based in Mbale. They came and apprehended him, and I must confirm that he's in their custody as they carry out investigations. Ejaŋunda Moses Emudong, lo da erai physical planner, lo da ipimai plans kere luko town council, ŋesi da agiriŋun kere, kobala ebe isomauna do nu kere, mam yapesi ke ejeni. Toronit da LC3 keda lo erai engineer, kanu aswamun da na aronon amoromoro yapesi ke. Ejiete road, erot ŋon alimokinete ituŋa luokiŋa. Aiŋon erot lo ogwe council lo da elopet. Ogirok mamu apukoro naarai ajasi priorities icie lu kau. So, kwape eoŋ kwape physical planner, na sodit mam eoŋ ajeni epone lo adumuni engineer ake aijen, alosit apukoro erot ŋon. Irotin ti epukoro, ebe item kwape physical planner, aanyun bon ebe erot eja epegiŋ. Konye engineer elopet obonyou, kadeke plan bon, alosit aikonai apukoro erot ŋon. Ido na erai Helen Amunyo, na erai bika nuke council o aneo town lo Bukedea, ŋesi etorono ŋesi da LC3, Sam Engole, kanu aswam iboro lu mam ecouncil da itutubit nuke. Enera ebeite kotse koitutos ecouncil, igenete ayaun irotin lu ebeite itutub, anu aswam o sector lo works. Konye erot lo ebaka Ejiete road, mam akon itutub akon otemara ebe iplaning erot ŋon for next financial year. Apolo ke apatia ewalari arauna wa surprise ebaka iwoneni alosinyo ecile Ejiete road. Ekaraidi kotenen Sam Engole loda etoroni nu anu akiro nu kere. Ŋesi da acamunit ebe eswamauna do akiro nu kere, komam do kesi lem ejenete ikisila kere luka railway. Abu eoŋ adum ebe eja akiro lem nu mam ituŋa ejenete. Adolere ŋina Neri bore musagon eja irotin lu lem epukitai, ai file nata eŋena epukitai kolo illegally atutubu a railway crossing. Ejai tie procedure, you have to apply through Uganda Railway Commission, and ocamakinete kesi ijo AC, and 200 people must have signed because kesi erot aibikakin nen. Ocamakinete kesi AC aibikakin erot nen. Etekeran bera egrader, ŋesi bera adaun alakun ido egrader elope, ŋesi de eroko ewenite aŋina o Mbale. Idaritai da akec akiro ario ejok. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.